Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Dôm kơ yak năm hăm gre tơpôl, lu bơ̆n pơjao akâu jăn lăm tơpang ti kơ bơngai ưh kơ đei lah juăt, bơngai wơ̆r gre, wơ̆r gre treng dah gre păr. Mă khan ưh kơ băt sư 'noh bu, lu bơ̆n kư̆m gơnang lui ngeh kơ sư. Lei trong yak năm mă kăl hloh noh, trong yak năm kơ tơm chăl arih kơdih bơ̆n. Mă lei lu bơ̆n hăm dan đon lui lăm bơngai bu noh? Lu bơ̆n gơnang kơdih kâu dah gơnang kơ 'Bok tih hloh, mă tôm tơdrong sĭt gô bơtho tơ'bôh păng bơwei kơplah lu bơ̆n krao apinh Sư. Năr 'nâu, năr 21, khei 3, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Merle Mills hăm kơ̆l 'bai Athei krao apinh Inh bĕ. Bơngai wơ̆r gre tơm păng bơngai jang hơdai kơkuh kơ rim 'nu bơngai hao gre păr 'mêm kơeng. Năr 'nâu lu bơ̆n gô păr kơjung truh tơ 10.000 met, kial tŏ 'lơ̆ng, păng lu bơ̆n gô năm truh tơ anih đang kơ 1 jơ 20 phŭt. Lăm kơplah noh lu bơ̆n athei hơwei hơđơ̆ng pơdơh hiôk păng đei păr yak năm hiôk 'lơ̆ng. Hơwei hơđơ̆ng pơdơh hiôk păng đei păr yak năm hiôk 'lơ̆ng hă? Pơma 'bônh hloh kơ pơm. Mă tuch luch inh hao gre păr 'noh kơplah 16 sơnăm hơdrol sơ̆. Kơplah lăm sơnăm noh inh đei đŏk lơ tơdrong đe roi gah đei tơdrong truh kơ gre păr. Đon lui inh ngĭl ngŭl 'măn ăn kơ hli tơrơ. Lăm 80 phŭt tơ anăp, tơdrong arih inh jao ăn kơ bơngai wơ̆r gre păr ưh kơ đei juăt băl. Sư ưh kơ đei băt kơ inh, păng inh kư̆m ưh kơ băt kơ sư. Dôm tơdrong 'nguaih kơ inh đei hlôh băt, tôm tơdrong đei gơnang lăm tơdrong juăt kơ pơm păng krăng đơ̆ng bơngai wơ̆r tơm 'nâu. Lăm jơhngơ̆m ưh kơ đei băt wă pơm liơ, tơdrong hli 'bĕnh kơ lăm jơhngơ̆m đon. Hơwei pă đei tơdrŏ 'bơ̆t kơpal tang dŏ, tơlei chô̆ wă kơ hơđơ̆ng kơret kơjăp, đei mơn nhen thoi kơ đom tơ kơpal 10.000 met. Inh jơ̆ băt kơ minh tơdrong krao khan đĕch. Kơkuh kơ 'Bă tơ kơpal plĕnh ti, apinh pơwei kon. Inh năm tơ Kră Yang wă apinh Sư tơgŭm thoi kơ nơ̆r Sư đei bơtho. Thoi noh, na bĕ bơ̆n năm jê̆ tơ anăp Sư. Huay kơ hli ôh, Sư mơnat kơ bơ̆n tơpă, Sư wă tơgŭm bơ̆n lăm dôm tơdrong bơ̆n kăl yua. Hêbrơ chăl 4 trong 16. Na buăl thoi yơ, buăl hăm đei lah yơ ưh pă băt pơm thoi yơ, kơdih akâu ưh pă băt hiơ̆k kơ pơm kiơ kơplah thoi noh? Hăm đei lah yơ jơhngơ̆m hli tơrơ chô̆ kơtĭt buăl, pơm kơ buăl nhen thoi đei đom? Lăm năr hli tơrơ, inh gô gơnang kơ Ih. Hơri Sô chăl 56 trong 3. Krao khan ưh kơ đei pơgăn kơ jơ năr dah anih ayơ. Lu bơ̆n krao khan ƀơ̆t ayơ, layơ kư̆m gơh ngăl. Pơgê, năr dơ̆ng dah kơsơ̆ kơmăng, kư̆m gơh krao khan lăm jơhngơ̆m, dah krao khan hơdar, dah pơma re đei kơtơ̆ng nơ̆r tơ anih ayơ. Krao khan đei tơdrong pran puh tơdrong hli tơrơ, pơm kơ tơtŏk tơtăm jing jơhngơ̆m pran, jơhngơ̆m đon gơh gei, hiôk hian păng chang hơmĕng. Kơplah hli tơrơ kơdâu ôn đơ̆ng Sôl, Đawit chă anih ôn lăm hơgơp Ađulam, tơ noh jô̆ rơhiăng ataih hơdrô̆. Ơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, apinh mơnat kơ inh, apinh mơnat kơ inh, yua kơ bơhngol inh kơ'nơp tơ lăm Ih, inh gô kơ'nơp tơ ala pơnăr Ih, dĭng hloh kơ năr kơnê̆ pă đei. Hơri Sô chăl 57 trong 1. Jôna krao khan kơ Kră Yang đơ̆ng lăm klak ka, kơplah rơna tơwŏk klep ƀĕnh kơ kơ̆l sư. Ih klơ̆m inh tơ tôch kơđăl lăm đak tơsĭ jrŭ, đak poh yă klơ̆p lôm ba inh. Đĭ đăng dôm lu đak poh yă đơ̆ng Ih klơ̆p kơpal inh. Jôna chăl 2 trong 3. Pêtrus krao khan kơ Kră Yang tơ kơpal pơbŭng hnam. Năr dơning dơ̆ng lu sư năm wă jê̆ truh tơ pơlei Japa. Lăp truh năr dơ̆ng, Pêtrus tŏk tơ anih hnam mă kơpal, sư wă krao khan kơ Ƀok Kei-Dei. Tơdrong Jang chăl 10 trong 9. An krao khan kơ Ƀok Kei-Dei ăn kơ sư đei kon, păng Kră Yang ăn kơ sư kon drŏ-nglo. Ơ Kră Yang tih hloh, tơdah Ih lăng mơnat kơ đam drŏ-kăn Ih, 'blŏk bĕ kơ inh, 'nĕ kơ hiơt kơ inh đam drŏ-kăn Ih, mă lei gô ăn kơ đam drŏ-kăn Ih đei minh 'nu kon drŏ-nglo. Thoi ei inh gô ăn sư kơ Ih Kră Yang đĭ chăl arih sư. Ưh kơ gơh yuă dah hơkôih sŏk sư. Samuel 1 chăl 1 trong 11. Pơtao Hêsêkia krao khan apinh Kră Yang pơklaih jĭ. Inh kơtơ̆ng bơih nơ̆r ih krao khan, ƀôh ih nhơ̆m lĕch đak măt, 'nâu Inh gô pơklaih jĭ ih. Lu Pơtao 2 chăl 20 trong 5. Kơplah đe teh dong, pơma kơnê̆, pơ̆ng kơđinh tơ 'long pơglang, Yang Yêsu krao khan ăn kơ lu bơngai pơm kơnê̆ kơ Sư. Ơ Ƀă, apinh Ih 'nĕ jô̆ yoch kơ lu sư, yua kơ lu sư ưh kơ băt lu sư oei pơm kiơ ôh. Luka chăl 23 trong 34. Năr 'nâu, tơdah bôl ưh pă băt pơm thoi yơ, hli tơrơ, jơhngơ̆m đom tơ lăm dôm tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng jŭm dăr. Athei 'blŏk oei đei minh 'nu bơngai wơr tơm ling lang chu pŭ iŏk ăn kơ păr yak kơ chăl arih kơ lu bơ̆n. Sư jơ̆ Kră Yang băt hơđăl kơ lu bơ̆n, păng Sư bơih lu bơ̆n kăl lui ngeh gơnang kơ Sư. Sư krao wơ̆n lu bơ̆n krao khan păng pơkă Sư gô mơ̆ng. Krao apinh Inh bĕ, Inh gô tơl tơwih, Inh gô tơƀôh ăn kơ ih tơdrong tih jrŭ păng tơnat kơ hlôh, dôm tơdrong mă ih ưh tam mă băt. Jêrêmi chăl 33 trong 3. Ơ lu bơngai 'mêm kơeng, lu bơ̆n oei wă jur tơ cham gre păr bơih. Hơdrol kơ wă lĕch đơ̆ng gre păr, inh đei pơma dơnuh păng pơư kơ bơngai wơr tơm. Sư hlôi đei kơ 35 sơnăm wơr gre păr. Inh đei pơjao ăn kơ bơngai đei ti wơr gơh kơjăp. Lu bơ̆n kư̆m thoi noh, chăl arih lu bơ̆n đei dan lăm tơpang ti Kră Yang tih hloh, ưh kơ đei layơ tơplih. Adrol kơ kông đak tam mă đei, teh hăm dêh char tam mă jing. Adrol kơ 'măng blŭng truh tơ ning mônh, Ih bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơri Sô chăl 90 trong 2. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Ih ưh kơ đei tơplih. Apinh tơ'blŏk kơ kon Ih ling lang krao wơn kon pơma dơnuh hăm Ih đơ̆ng lăm nơ̆r krao khan. Apinh Ih bơtho tơ'bôh kơ kon băt kơ chơchă Ih lăm rim tơdrong Ih tan. Mă lăm tơdrong chơt hiôk, kơplah ơh sơngon, kơplah hiơ̆k bơngơ̆t, dah kơplah hiôk hian. Apinh Ih tơgŭm kon 'blŏk kơ tơ'bưh trŏ kơ jơ năr đơ̆ng ayơ ưh kơ trŏ lăp wă krao khan hăm Ih. Păng ưh kơ đei kiơ tơnat kơ Ih. Apinh tơgŭm kon lui gơnang kơ Ih jơ̆ Kră Yang chông ba chăl arih kon truh tơ anih hiôk hơđơ̆ng. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Krao khan noh jơ̆ minh tơdrong Kră Yang ăn kơ bơngai lui kơ Sư, wă kơ lu bơ̆n đei gơh pơma dơnuh hăm Kră Yang, đei tơ'bưh hăm Kră Yang, păng đei pơyơ̆r ăn kơ Kră Yang dôm tơdrong tơtok tơtăm lăm chăl arih bơ̆n. Lu bơ̆n hăm oei rong tơdrong krao khan thoi kơ Kră Yang wă ưh? Lu bơ̆n hăm đei pơyơ̆r kơ Kră Yang dôm tơdrong rơdu bơ̆n đơ̆ng lăm tơdrong krao khan ưh? Mă buăl oei lăm tơdrong arih ayơ, athei 'blŏk ling lang Kră Yang oei bơtho tơ'bôh păng pơwei buăl. Kră Yang băt hơđăl tôm tơdrong kăl yua lu bơ̆n. Kră Yang Sư oei hiơ̆k păng mơ̆ng dôm nơ̆r krao khan lu bơ̆n. Kơplah ưh pă băt pơm thoi yơ, hli tơrơ, dah đei mơn pă băt pơm liơ bơih, athei 'blŏk lu bơ̆n athei lui gơnang kơ Kră Yang. Yua kơ Kră Yang jơ̆ 'lơ̆ng tơpăt ling lang, răp gô chông ba lu bơ̆n truh tơ anih hiôk hian. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.